Tongana nyen? Ye ayeke ape. Nzoni. Nzoni ape. Mbi duti nzoni. Ein. Ein ein. Ngu ti mo ayeke oke? Ngu ti mbi ayeke 25. Mo tene Faranzi? Mbi tene Sango. Mbi tene Faranzi ape. Mo ma tënë so? Ein, mbi ma tënë ni. Ein ein, mbi ma tënë ni ape. Mbi hinga. Mbi hinga ape. Mo mu maboko na mbi. Alingbi. Tongana nyen? Gala ayeke na ndo wa? Gala ayeke kâ. Mbeni ngasa ayeke ge. Tongana nyen mo tene merci na Sango? Mo tene singila na Sango. Tongana nyen? Tongana nyen? Tongana nyen? Ye ayeke ape. Ye ayeke ape. Ye ayeke ape. Nzoni. Nzoni ape. Mbi duti nzoni. Nzoni. Nzoni ape. Mbi duti nzoni. Nzoni. Nzoni ape. Mbi duti nzoni. Ein. Ein ein. Ngu ti mo ayeke oke? Ein. Ein ein. Ngu ti mo ayeke oke? Ein. Ein ein. Ngu ti mo ayeke oke? Ngu ti mbi ayeke 25. Ngu ti mbi ayeke 25. Ngu ti mbi ayeke 25. Mo tene Faranzi? Mbi tene Sango. Mo tene Faranzi? Mbi tene Sango. Mo tene Faranzi? Mbi tene Sango. Mbi tene Faranzi ape. Mbi tene Faranzi ape. Mbi tene Faranzi ape. Mo ma tënë so? Ein, mbi ma tënë ni. Mo ma tënë so? Ein, mbi ma tënë ni. Mo ma tënë so? Ein, mbi ma tënë ni. Ein ein, mbi ma tënë ni ape. Ein ein, mbi ma tënë ni ape. Ein ein, mbi ma tënë ni ape. Mbi hinga. Mbi hinga ape. Mo mu maboko na mbi. Mbi hinga. Mbi hinga ape. Mo mu maboko na mbi. Mbi hinga. Mbi hinga ape. Mo mu maboko na mbi. Alingbi. Tongana nyen? Alingbi. Tongana nyen? Alingbi. Tongana nyen? Gala ayeke na ndo wa? Gala ayeke kâ. Mbeni ngasa ayeke ge. Gala ayeke na ndo wa? Gala ayeke kâ. Mbeni ngasa ayeke ge. Gala ayeke na ndo wa? Gala ayeke kâ. Mbeni ngasa ayeke ge. Tongana nyen mo tene merci na Sango? Mo tene singila na Sango. Tongana nyen mo tene merci na Sango? Mo tene singila na Sango. Tongana nyen mo tene merci na Sango? Mo tene singila na Sango.